Imanalla mashikuna, ñuka shutimi kan Janet Melissa Córdoba Chiza. Ñukami kapani Imbabura markamanta, Antonio Ante kitimanta, San Roque kitillimanta. Pukara kichwa Otavalo runa shinchi warmimi kapani. Ñuka llankaypa shutimi kan Ñukanchik sapikunata shinchiyachishun. Kay ruraymi kan shuyu kamuguta ñukanchik churakunamanta, ishkay shimipimi kapakrin, kichwa shimipi, shinapash mishu shimipipash. Shunkumantami yupaychani tukuy mashikunata. Imanalla mashikuna, ñuka shutimi kan Janet Melissa Córdoba Chiza. Ñukami kapani Imbabura markamanta, Antonio Ante kitimanta, San Roque kitillimanta. Pukara kichwa Otavalo runa shinchi warmimi kapani. Ñuka llankaypa shutimi kan Ñukanchik sapikunata shinchiyachishun. Kay ruraymi kan shuyu kamuguta ñukanchik churakunamanta, ishkay shimipimi kapakrin, kichwa shimipi, shinapash mishu shimipipash.